ए भाई ओए, कहाँ गाड़ी स्टैंड में ठोके यार? आय? बेटा, भाई साहब, जमीन झेले के झेले तने यार। वहाँ लटकी यार, तू स्टैंड तोड़ा का अबार वेल्डिंग के नाम 60 रुपए लागी यार। अरे वाह यार, मन मारो यार, नानो सोरो हमजे कोनी, थे पत्रिका में नाम लिख के दो फटाफट। तो मैं कह रहा जैसे अपने सब भाई बंदा नाम आनी में लिख दी, थे वताड़ दोगा कि अलग अलग दो सबने? अरे नी नी, मु सब वताड़ दूं, टेंशन मत रखो, सबने वताड़ दूं घर घर जाके। बता दोगा क्या? हो हो, सबने। हाँ देखो, थाने टाइम नी मले नाना, देखो, तो ये बता दिया। हाँ, हाँ, ठीक है। नहीं तो फिर मैं अलग अलग दो। अरे नी, मु सब दे दांगा मैं। लिख दो सब रे? हो, सब रे लिख दो। तो अपनो नाम है बालू जी। हाँ, बालू जी। और राजू। एक मिनट, एक मिनट। ये नाम लिखियो थे? अरे अपने ही थाणा राजू दा। कुण अपने राजू दा? अरे यार, ये थाणा नहीं है राजू दा यार, ये। कोई माणा राजू दा है कोनी, कुण राजू दा? वेरू नाम लिख के माण नाम मत लिखजे पत्रिका में, ठीक है ना, हमजाड़ रो हूँ थाने। अरे यार, तो गलत समझे, थाणा राजू दा कोनी यार ये। अरे मु कै रो, कोई राजू दा कोनी माणे, वेरू नाम लिख के माण नाम मत लिखजे। ठीक है ना जी? वेरे मारे खतरनाक आंटी है कहीं। अरे वाह, वाह, वणा रेन दा, वणा रेन दा, काटी दूं मैं, काटी दूं राजू। हाँ, काटो, काटो फटाफट। अरे मु एक काम करूं, खाली थाणो लिख दूं, बालू जी सब परिवार आमंत्रित। ठीक है, वणा ने अलग अलग दे दूंगा सबने। ना, ना, बाकी सब भाई बंदा नाम लिख दे, मु दे दूंगा सबने। दे दो। हाँ, दे दूंगा। ये फिर मु थाणे सेपरेट करना यार, नक्की में यार। अरे नी, मु दे दूंगा यार। वा ठीक है, एक काम करा। यो अपना बालू जी वायो और यो राजू दा नाम काट रो मु, ना, मांगू लाल जी। एक मिनट, एक मिनट, फेर केर नाम लिख्यो था? आय? अपने बड़ा मांगू दा रू। अरे मु कै रो हूँ, यार तो नाम भी मत लिखजे अंदर पत्रिका में, हलगाई दूं अबार मु। क्यों रे? यार, हम तो लफड़ो थाने यार। यो मादरचोद तो हगरी लड़ाई री जड़ है। मारीन मा सोरा दोई जड़ा काट रही। जमीना खोन आई रा, मारी जमीना। अगर एरो नाम लिखे तो मु पत्रिका हलगाई दूं अबार, अबार। क्यों रे? अरे, काम करा, रुको, एक काम करा। देखो, एरू भी काट दूं मैं नाम, एरू भी काट दूं। ये अपने थाणो नाम लिख्यो मैं। या सेपरेट थाने पत्रिका, ठीक है नी? एरा नाम नहीं लिख रहा हूँ, वहाँ सबने सेपरेट सेपरेट दियो मामू। लो, थाने सेपरेट दे दा। वो नहीं, नवरा अंधा फंदा करना है यार। अरे नाना, विने छोड़ीन बाकी सब भाई बंदा नाम लिख दे। टेंशन मत राख, मु फिकर राखीन पहुंचाड़ दूं वणा। मु नी जाऊंगा, मा सोरो चल जाएगा। यार, हाँ चलो एक काम करा, कई तो थाणो नाम वही है, यो काट दो, अपना राजू दा रू काट दो। हाँ, काट दो। यो मांगू दा रू काट दो। हाँ, एरू काट दो। नाम लिख दो ना, आपणे लिख दो, अपने ना कचरू बा नाम लिख दो। केरू लिख्यो फेर? आय? अपने ही कचरू बा। एरू नाम तो लिख जाए, माणे बंदूका साल जाएगा अबार यहाँ। खत्म। और रुको, एक काम कर रहे हैं अपना, रुको, रुको। देखो, राजू दा रू काट दो, मांगू दा रू काट दो, मैं कचरू दा रू काट दो। हाँ। काट देना तीने रू। काट दो बे? हाँ। अपने बालू जी सब परिवार आमंत्रित रहेंगे, ठीक है? लो, ये थारी सेपरेट पत्रिका है, ठीक है ना? अरे यार नाना, मु यूं थोड़ी कै रूं कई। मु यूं कै रो, अणा ने छोड़ी ने बाकी सब भाईबंद नाम लिख दे के। अब क्या रिंगणा वंचिया का भाईबंद? क्यों रे? क्यों रे? आखा गाम में था कू गोरी मेली, वेरती लड़ाई, वेरती लड़ाई, वेरती लड़ाई। क्यों रे? फालतू में दिमाग खराब कर लिया, हगरा भाईबंदा नाम लिख दे, पोसाड़ दो। क्या रिंगणा पोसाड़ो, सब ती थाना लड़ाया है ना? लिख के दूं, थाणू सेपरेट पत्रिका वाई गी है, उमार खोटी वाईन देऊंगा अबार सबने। फालतू खोपड़ा मत खराब करो, यूं दिमाग खराब कर रहा है यार। वैसे हूँ पोंछाड़ देतो यार सब भाईबंदा कने। ना, ना, तू भी सही कह रहा यार, तू सही कह, तू पोंछाड़ देगा तो अच्छी बात रहेगा।